Ногайские активисты Астрахани посетили с этнографической экспедицией село Килинчи юртовских ногайцев. Йылы 83 яшымнан барып баратырман. Мына ногайдынъ, настоящий ногай соьз турында, аьте-аьнелеримиздинъ заманында, бала вакытымызда соьйлескен соьзлердинъ, меним билип кулагымда калган соьзлер, мына язып аькелдим, эсимде. Ногайдынъ соьзлерин. Мына кара. Окунышы, да, да. Тынъланъыз. Например, илеген. Илеген деген таз большой. Биз кир ювадай эдик, ишине кирип, сувга туьседей эдик. Да, да. Сув кирип, сув кирип. Илеген. Лакан. Лакан, биз аяк ювамыз, бит ювамыз, анав аладагы таз, лакан. Миска. Миска, кастрюль. Ногайдынъ соьзи. Тустакай. Анав кара шай, шай куйган. Да, да, да. Тустакай.